Кольӧм год помсянь чужӧм челядьлӧн пенсионнӧй страхованнёын регистрация пыртӧмась виль вежсьӧммез, кӧдна йылісь пенсионнӧй фондын уджаліссез казьмӧтӧны аймаммезлӧ. Чужӧм кагаэзлӧ медодзза луннэзсянь аймаммезлӧ сетӧны быдкодь документтэз. Обязательнӧйӧн лоӧ и пенсионнӧй фондын регистрация. Кольӧм год помсянь новорождённӧй челядьлӧ пенсионнӧй страхованнёын регистрация пыртӧмась вежсьӧммез, кӧдна йылісь пенсионнӧй фондын уджаліссез казьмӧтӧны том аймаммезлӧ. Сейчас нам файлы передаются в электронном виде еженедельно, один раз в неделю, и родители обращаются в органы пенсионного фонда один раз уже за готовым страховым свидетельством. То есть родители, получив свидетельство о рождении в органах ЗАГС, обращаются уже за готовым. То есть им не нужно писать письменное заявление, как это было раньше. То есть они подходили два раза. Сейчас письменное заявление писать не нужно. Данные все в пенсионном фонде у нас уже присутствуют в связи с введением вот электронного документооборота. Ӧні аймаммезлӧ, кыдз босьтасӧ киэз вылӧ кагалӧн шогмӧм йылісь свидетельство, месяц бӧрті колӧ локны пенсионнӧй фондӧ, сьӧрӧ босьтны паспорт да свидетельство. Ежели локтасӧ месяцся одзжык, ветлӧтӧмыс лоас весь. Анжелика куим кагалӧн мам, неважын шогмис эшӧ ӧтік. Этасянь инька локтӧм пенсионнӧй фондӧ получитны кагалісь обязательнӧй страховӧй свидетельство. А ӧні виль вежсьӧммез пырйӧт керны этӧ лоис кокнитжык. Удобно. Не надо много раз ездить. Как бы то, что много детей, с района не всегда получается выехать в нужное время. Сідзжӧ колӧ висьтавны, мый СНИЛС колӧ босьтны пенсионнӧй отделын сія муниципалитетын, кӧдалӧн ЗАГС сетіс кага шогмӧм йылісь свидетельство. Сідз Анжелика получитіс кагалісь свидетельство Кудымкарскӧй районлӧн ЗАГС-ын и СНИЛС-сӧ локтіс босьтны Кудымкарлӧн да Кудымкарскӧй районлӧн пенсионнӧй фондӧ. Быдӧс колана информациясӧ вермасӧ сетны пенсионнӧй фондын. Аймаммезлӧ кольччӧ лоны чир внимательнӧйезӧн да бура кывзыны быдкодь вежсьӧммез йылісь. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».